สืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมของพี่น้องชาติพันธุ์ลาหู่ สวัสดีครับ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ-oˆ laˇ. เราลงนะนี่ อบต. กับไล่สวนเลยนะ ยูทูบเบอร์หมู่เก่าเลยเนี่ย อบต. ไปเยี่ยมตัวเลย พวกกับที่โตเลย ครับ พี่น้องที่ได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นการรวมตัวของพี่น้องบ้านห้วยมะเดื่อ ปางปู่สิงห์นะครับ แม่ปูนน้อย และบ้านป่าโก้ย ที่จะมาดำหัวให้กับหมู่บ้านป่าสักนะครับ พี่น้องบ้านป่าสักนะครับ ก็ได้มารอต้อนรับกันเยอะมาก และเป็นแถวดูสวยงามมากเลยนะครับ เป็น ประเพณีที่อันดีงามนะครับ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ยังคงอนุรักษ์นะครับ และรักษาไว้ตลอดไปนะครับ Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi g'a nyi chehˇ ve chi teˇ pawˆ hk'e, Caˍ paˉ hk'aˆ hk'aw lo awˬ liˇ te la taˍ ve le. Ngaˬ hui ห้วยมะเดื่อ ปางปู่สิงห์ แม่ปูนน้อย le, Aˉ Pawˇ Diˍ hk'aˆ le, teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ naˆ daꞈ cuˬ daꞈ e laˇ leh, Caˍ paˉ hk'aˆ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui mawˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ hk'awꞈ uˉ teˇ pawˆ le shehˆ ha hkawꞈ chi ngaˇ nyi cuˬ daꞈ e laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, g'a k'awꞈ hpuˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ liˇ g'a k'awꞈ te daꞈ chehˇ ve, pawehˇ g'a te, iˉ kaˆ g'a tsuhˇ g'a haꞈ yuˬ daꞈ chehˇ ve, haꞈ pehˇ daꞈ ve, chi hk'e ve awˬ liˇ lehˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ k'ai mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ พัฒนา leh le, a shu yawˇ chaw ceuˬ veuꞈ k'aˉ g'a veuꞈ ve maˇ k'oˆ le, ceh k'oˍ dawˆ nawˬ meuˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, taˇ mehˍ tcuh mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ heꞈ awˬ kawˇ maˇ k'oˆ le, hk'e k'o, hk'e teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai sheˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le g'a nyi chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ pon le, คลิป g'a te k'ai tuˬ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เลย กดติดตาม hk'a leh te laˇ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui คลิป te paˍ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a lehˬ awˬ g'aˇ tiꞈ ta leh, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a piˇ laˇ chehˇ k'o, สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามกันเยอะๆ นะครับ เพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ